Okuilintsin. Ika inin tlatlapohuali konemej kualtis koliniskej innenepil, huan inon kinpaleuis kampa yektlapohuaskej, huan tlatlamantli tokayotl kixmatiskej. Se okuilintsin oualmoxixikohuaya, tlakej iseltistsin okatka, huan amo okipiaya akin ihuan mauiltis. Ikinon omoyehyeko ihuan nenepili mauiltiti. Okuilintsin kualtsin omotlakenti, yolik onehnentia huan otlejko ipan ima se chokotsin. Ompa mahpiltin okintlajpalo: Panolti, mahpiltin. Ok tepitsin otlejko huan ahkolteuits okitlajpalo: Panolti, ahkolteuits. Okachi otlejko huan kechpantli okitlajpalo. Ankiyehyekohuaj kenemin okili? Panolti, kechpantli. Yolik otlejko huan tsontekon okitlajpalo. Kenemin okili? Panolti, tsontekon. Ihkuak ipan tsontekon okatka, yolik otemok huan yakatsoli okitlajpalo: Panolti, yakatsoli. Satepan itech ichantsin nenepili otlanotski. Huan nakaskuitlapan omotlatito. Nenepili tlayekapan otlachixki, tlakpak otlachixki, tlani otlachixki, opoxkan otlachixki, yehkan otlachixki. Kemin amika okitak, nenepili okaltsak. Okuilintsin itech ichantsin nenepili oksepan otlanotski, huan ikuitlapan okse nakastli ompa omotlatito. Nenepili tlayekapan otlachixki, tlakpak otlachixki, tlani otlachixki, opoxkan otlachixki, yehkan otlachixki. Kemin nenepili amika okitak, okaltsak. Okuilintsin oksepan itech ichantsin nenepili otlanotski, huan nenepili nimantsin okisteuak huan okahuak: Tleka titlanotsa huan timotlatia? Okuilintsin omopinaj huan omotlatlapti: Techontlapojpolui tehuatsin, san ye mohuan onimauiltisnekia. Nenepili okili: Kuali ka, okse tonali xiuiki huan timauiltiskej, san ye amo ximotlati. Okuilintsin ayekmo omoxixiko, sahuel paki oyahtia. Opanok ipan yakatsoli huan ihuan omomakahuak: Manio, yakatsoli. Ihuan tsontekon omomakahuak: Manio, tsontekon. Ihuan kechpantli omomakahuak: Manio, kechpantli. Ihuan ahkolteuits omomakahuak: Manio, ahkolteuits. Ipan maitl oahsito huan inhuan mahpiltin okochito. Nikan tlami. Totlahtol matikchikahualtikan. Tlasohkamati.